ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱤᱧ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱢᱚᱡᱽ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱚᱡᱽ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱤᱱᱚ ᱛᱟᱢᱟᱢ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱨᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱱᱟᱯᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱛᱩᱯᱩ ᱯᱷᱩᱨᱪᱟᱹᱭᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱧ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱧ ᱟᱨᱟᱢᱵᱚ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱟᱥᱮ? ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱚᱠᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱮᱥ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱪᱤᱠᱟᱹᱬᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚ, ᱠᱚᱴᱤᱝ ᱠᱚ, ᱥᱤᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱵᱮᱥ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱟᱫᱚᱧ ᱵᱮᱥ ᱪᱚᱨᱚᱠᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱢᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱚ ᱜᱮᱜᱮᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱚ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱢᱚᱥᱟᱨᱤᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱥᱟᱨᱤ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱤᱧ ᱜᱮᱫᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱡᱚᱥᱴ ᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱦᱟᱰᱟ ᱦᱩᱰᱩ ᱦᱟᱱ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱥᱤᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱥᱤᱨ ᱢᱟ ᱛᱤᱧ ᱛᱩᱞ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱛᱤᱧ ᱨᱚᱲᱮᱫᱼᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱥ ᱫᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱥ ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱫᱤᱱᱚ ᱥᱟᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱟᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱨᱮᱫᱚ? ᱟᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱳᱭ ᱪᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱩᱛᱤ ᱥᱩᱛᱤ ᱫᱚ 5-6 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱟᱹᱜᱩ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱩᱛᱤ ᱥᱩᱛᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢ 2-3 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱟᱢ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟᱱᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ, ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱠᱚᱦᱚᱧ ᱪᱟᱞ ᱜᱚᱫ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱫ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱮᱢᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸᱭ ᱫᱟᱜᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱥᱩᱴ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱠᱟᱫ, ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱞᱩ ᱵᱞᱩ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱞᱟᱭᱤᱴ, ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ, ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱤᱞᱚᱢᱟ, ᱟᱨ 1 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ 2 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱠᱩᱥᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱤᱧ ᱠᱚᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱪᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱚᱨᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱚᱨᱮ, ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱵᱟᱯᱮ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱧᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱮ ᱠᱷᱩᱥᱤ ᱧᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ ᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱨᱚᱢᱵᱚᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱫᱚ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧ᱾ ᱢᱩᱨᱩᱫ ᱞᱟᱴᱟ ᱥᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱭᱳ? ᱦᱚᱸ, ᱢᱩᱨᱩᱫ ᱞᱟᱴᱟᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱢ? ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱞᱟᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱵᱷᱚᱨᱱᱟᱭᱮᱜᱼᱟ ᱵᱟᱹᱞᱴᱤ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱵᱚᱴᱚᱞ ᱨᱮ᱾ ᱫᱤᱱᱚᱠ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱧᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱤᱫ ᱵᱩᱛᱩᱞ᱾ ᱢᱤᱫ ᱵᱩᱛᱩᱞ ᱩᱛᱟᱹᱨ? ᱚᱱᱟ ᱢᱟ 1 ᱞᱤᱴᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 1 ᱞᱤᱴᱚᱨ ᱜᱮᱢ ᱧᱩᱭᱮᱜᱼᱟ? ᱰᱷᱮᱨ ᱧᱚᱜ ᱧᱩᱭ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱤᱲ ᱥᱤᱨᱤᱲ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱭᱳ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱢᱟᱥᱮ, ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱦᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱰᱩᱧ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱞᱮᱜᱮ, ᱫᱟᱜ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱧᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱥᱠᱩᱴ ᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱤᱥᱠᱩᱴ ᱮ ᱢᱮᱞᱟᱝ ᱪᱮᱴᱟᱝ ᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱧᱚᱜ ᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱜ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱮ ᱧᱩᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱧᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱜᱮᱛᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱧ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱫᱮᱞᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱜᱚᱫᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱤᱱᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱛᱮᱠ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, "ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱤᱡ ᱞᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱹᱱᱤᱡ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱞᱮ ᱯᱟᱨᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱠᱟᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱵᱟᱞᱮ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱠᱟᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱫᱩᱲᱩᱵᱼᱟ ᱵᱟᱝ ᱪᱮ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱛᱮ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱚ ᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ, ᱱᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱲᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱵᱟᱲᱮ ᱡᱚᱨᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱷᱟᱝᱠᱟ ᱡᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱮ ᱡᱚᱨᱚ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱛᱚᱢ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ, ᱟᱯᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱲᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚᱯᱚᱴ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱫᱷᱟᱯᱚᱲ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱴᱟ ᱛᱮ? ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱡᱷᱟᱝᱠᱟ ᱡᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚᱯᱚᱴ᱾ ᱵᱟᱯᱩᱧ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱫᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱟᱱᱫᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱪᱮᱫ? ᱩᱦᱩᱸ, ᱵᱟᱝ ᱜᱮ, ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱟᱨᱟᱢᱵᱚ ᱜᱚᱫᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱧ ᱟᱨᱟᱢᱵᱚ ᱜᱚᱫᱟ᱾ ᱳᱭ ᱟᱫᱚ᱾